O8e atisokan na8atc tikia mikomakani8i. Eci 8ek8aki8ak aki ici tacike8akopan. Acitc apitc ka matcitamakak pimatisi8in. Oki 8itcia8an Iouskeha e ki mikanatcin Tawiskaron acitc kitci asini misapek. Onanakatcitona8akopan ka ici manitokak. Acitc ka ici nipo8akopanen 8eti nikapianok ineke. Nopimik kana8entaso8inik ki ici kikenimakani8i8ak. Acitc kitci kana8apatamo8atcin kitikanesan, ketcinatc kitci minokinikin. Tapickotc Nato8ek eci pimatisi8atc ici pimatciopanik. Mataminan, akikitci8apaminan, saik, minan inatcike8akopan. Acitc okitci minopitana8akopan ka ci8anik ininatik8aponi. A8esisi8aian, 8ina8anesisan acitc 8atapin e ki apikatamo8atc iciopanik opitcikonani8a. Misapisonicican acitc otici papami8ina8akopan tcitcican. Kitci kin8ec pimatisi8akopan memek8ecik, ikitonani8anopan. Enasak e kitci ocki pimatisi8inakosi8atc. 8itokakepanik kacite8atc manito, akikekon ka otcimakakin, mitikon, a8esisan acitc Anicinapen. Apinotcican eta opakitina8a8apanin kitci 8apamiko8atcin, kitci 8itcia8atcin, kitci mikamo8atcin omikanami8a apitc 8anicino8atc. Acitc a8iakon ka mino tacikatamo8atc akina kek8an, apitc pec8apatak nipo8ini a8iak, kitci pekatentamomakanik otcitcakocini. A8acamec 100 pipon akonak, nisipanik Nato8ek Lorette otena, nokom Wendake ka icinikatek, e ki inatcimo8akopanen e ki 8apama8atcin nisin memek8ecin. E pimote8atc Baie-Saint-Paul ineke, a8acamec 100 tipaikan akonak ototenami8ani, nisin Nato8ek pimak8aci8e8akopan otcimani8akak. Nipini e kitci minosinatenik e kana8apatamo8akopanen e kitci 8a8acek8akaminik. Kekat apitc micakamo8atc ka 8i ica8atc nisin iki napek, 8etci 8apama8atcin nisin memek8ecin e taci tanapoko8atc pepecik otasini tcimani8ani. Mi sa maia anica ka inatisokaso8atc a8iakok enapatamo8atc. Tapickotc kitci kete a8iak icinakosi8ak. Pekic opitocenima8an acitc pekic kotcana ka kitci minoteetc a8iak enaminakosi8atc. Mi tac ka iko8atcin ini memek8ecin e nato8e icikic8enitcin: K8e, ninato8e icikic8emin. 8eti Lorette otena nitotcimin. 8eiec 1 tipaikan akona ka matcaiak. Mina8atc sa kika 8apamikom. Kitci mamakatentamo8akopan nisin iki napek, ana8is otep8etana8akopan ka inapamo8atc. Acitc ka ici notamo8atc. An tac ka otci ici kackito8atc iki memek8ecik kitci 8ipatc kitci pimote8atc e iniki ka pitcanik? Acitc 8a8atc e asini8anik otcimani8a. A8enen iki? Pekic Lorette otena otci8ak ikito8ak. Anic ka8in ka taci8atc e nisi8atc okikenimasi8a8an. Onakatciko8akopan iki e pimote8atc. Tapickotc enatisoke8apan ako 8eckatc okitci anicinapemi8an, e ki kitci mamakatci nakickake8atc. Metcini nisin iki napek ki kapato8ak kitci kak8e nisit8atisi8atc. Acitc kitci kak8e nisitotamo8atc ka ici 8episi8atc. Nokom eci pimatisinani8ak, ka8in tep8e 8i mikotcikatesinon e nakickotati8akopanen 8eckatc Nato8ek acitc Memek8ecik. Ka8in tapickotc 8eckatc, nokom 8in ana8is 8i mikotcikate. Anic sa, mi o pecik atisokan enatcimomakak. 1999 ki icakitason, Wendake Nato8ek, oma Québec, acitc Oklahoma Anicinapek, Michigan acitc Kansas ka otci8atc, ki nakickotati8ak Ossossané, ka ici kana8entcikatekin tcipai okanan, e ki mikamo8atcin akikak nanata8apatcike8innik, 8aiec 50 pipon akonak, kitci koki nik8akatekin mama8 pecik8anok. Nanake eni tasopiponeanik, ki tak8an ici opimenak ini ka ici kana8entcikatekin ini tcipai okanan, anamikake8in, napik8atcikan e kikickamo8atc, kitci kak8e kikeitiso8atc. Ka ick8a anamik8atcike8atc, aca e 8i tipikanik, pecik Nato8ek8e ki nta aiamie ka ici kana8entcikatekin tcipai okanan, acitc kitci ca8enimatcin ka nipo8atc, pecikontcan naseman e ki aiamit8atenik. Pekatc e ki ick8a pakitinatcin motcikak ini naseman. 8etci papisiskinak aa ik8e opimena e ka tcisapatak e pitocinak8anik motcikak, e pitatemakanik kekoni. Maia kotc ka kekon notak8asinon 8acakam 8inikak. Mi sa maia kakina kekon e ki kipitcisek enentak. 8acakam ka tanapitc pakan oticinan, misa8atc eka kekon e ki atatenik. Ana8is ki kitonani8ak enenimotc. Kitci picicik8an 8acakam. Anic kitci ka isikotc 8etci mino aiatc, keka tac otamine pitocentan. Ka8in kekon matcimakasini 8acakam 8inikak. E 8i nanakata8entak, ki inapi aa ik8e ka otci pitasakonenik. Motcikak 8etci 8apatak pekatc e 8i ani pakoneanik. Mi iima ka otci pakoneak 8etasakonek. Kitci nokasakone acitc 8ace8asakone. Pekatc 8etci pi sakitcisetc memek8eci ka otasakonenik. Mi maia a8iak ako anica ka inatecitc 8etci pi sakitata8etc akini, inentam. Ana8is 15 ni8inonitc akosi. 8esa kitci minonakosi, e kitci an8aso cocakakak. Maia akakace makate8atipe, acitc kitci coca8atipesi. Mikisi mik8anan akoke8an o8ina8anisisan. Moceckate akokane. Asie acitc 8a8ackeci8aianan apikatepiso. Acitc pimosani sakaon otakonan onamatcikak. Maia kotc makate8ani8an ockicikon. Kitci 8aceapickicik8e, acitc kitci minonakosi. Ka kitci kice8atisitc a8iak inaminakosikopan. Oki kana8apaman ik8e8an, mi tac enatcin: Ka8in nikotin inentaken, ni ka taci nakatciak iki. Mi tac ki k8ekikapa8i ka ici kana8entcikatekin tcipai okanan. Kitci inentam e k8aiakokapa8itc, e takonak opimosani sakaoni, acitc e inapitc tcipai akini. Kitci pekatc ki ani poni nakosi e pitateniketc, e misi8esitc tipiki kisis 8inikak. Mina8atc tac, ka ici koki mino nak8anik 8acakam. Kitci 8enipik kiapatc, kitci picicik8an 8acakam, ip8amaci koki nisito8enimotc ka inenimopan ip8amaci ka nakickaketc. Mi tac kiapatc ki koki matepakasinon nipican mek8atipik.